السلام علیکم ویور، کیا حال چال ہے؟ طبیعت ٹھیک ہے؟ امید کریندے تساں سب ٹھیک ٹھاک ہوسو، خیر خیریت نال ہوسو۔ اڄ دا ماشاءاللہ پیارا ولاگ کرینے شروع۔ تے اڄ دی خوبصورتی اے ہے کہ ساݙے گاؤں دی، ساݙے شہر دی، ݙیکھو ماشاءاللہ سورج کیویں غروب تھیندا پیا، کتنا پیارا لڳدا پیا غروب تھیندا، نال تلے نہر چلدی پئی ہے، اُتوں سورج غروب تھیندا پیا۔ تے تہاکوں ماشاءاللہ اڄ دا ولاگ ساݙا پسند آسی، پیارا لڳسی، کیونکہ اساں نہر دے رستے تے ودے ہیں، پچھے شہر کراس کر کے اڳاں نہر دے رستے تے آ ڳئے ہیں۔ تے تہاکوں ماشاءاللہ ساݙا پیارا ولاگ لڳسی۔ جیڑھے ساݙے چینل تے ماشاءاللہ نیو آئے ہیں، جو وی نیو آیا ساݙے چینل کوں سبسکرائب، فالو کر چھوڑے، لائک کر چھوڑے۔ تے امید کریسوں تہاکوں ولاگ ساݙا پسند آسی۔ اڳاں تہاکوں ماشاءاللہ اساں ݙکھیندے ہیں ولاگ اڄ دا پیارا۔ اساں اڄ ویندے پئے گورنمنٹ ہائی سکول وچ اپݨے۔ دعا کرو ہووے کھلا ہویا۔ کھلا ہویا تے بھراواں کوں چل کے ݙکھیندے ہیں اساں کتنا تعلیم حاصل کیتی، کتنا کائی شے نہیں کیتی۔ تے او ہے سامݨے اس جگہ تے۔ تے اساں ویندے پئے ہیں مزید تہاکوں ونڄ کے اڳاں ݙکھیندے ہیں ولاگ اڄ دا۔ ساݙے گورنمنٹ ہائی سکول تے ساݙی کیا پوزیشن ہے۔ اتھاں ماشاءاللہ ٹھنڈے پاݨی دی ٹیوب ویل چلدی پئی، جئیں دھاوݨا ہووے، جئیں ٹھنڈا تھیوݨا ہووے، اتھاں آ کے منہ ہتھ دھو کے ٹھنڈے پاݨی تے دھا سڳدے۔ اپڈیٹ، انہیں کیا پوزیشن ہے اڳاں سکول دی۔ اے ہے ماشاءاللہ سٹیشن وچ، سٹیشن نظردا نہیں پیا، تلے دھانج پیتا ہے چاول، کیونکہ چاول دھانج جیکوں آہدن۔ اے ہے ساݙا گورنمنٹ ہائی سکول۔ تے اڄ ماشاءاللہ تہاکوں پیاری ویڈیو لڳسی، پیارا ولاگ لڳسی، اور سبسکرائب کرݨا نہ بھلائے، لائک کرݨا نہ بھلائے، کمنٹ وی پیارے پیارے ݙے چھوڑے کرو۔ ماشاءاللہ تہاکوں اندر تو چل کے وزٹ ݙکھیندے، اندر بہت خوبصورتی ہے، پارک ٹائپ دا ہے اندر ماحول، کیونکہ بچپن اساں اتھاں بڑا گزارا ہے۔ تے ہݨ ول تہاکوں پتہ ہے کہ ول بس نصیب۔ اس سائیڈ تے سارا سٹیشن ہے۔ اے ݙیکھو اتھاں وی ماشاءاللہ کھیݙدے پئے ہیں۔ اے ماشاءاللہ ساݙے گورنمنٹ ہائی سکول دا گیٹ ہے، پاکستان پرچم زندہ باد۔ تے اڄ دا ولاگ تساں اس پیارا لڳسی، تہاکوں ماشاءاللہ انجوائے کرے ساݙے ولاگ کوں۔ تے اڳاں چل کے اندر دا وزٹ کروینے تہاکوں۔ اتھاں وی ماشاءاللہ سٹوڈنٹ کھیݙݨ آئے ہیں، ݙیکھو ماشاءاللہ کھیݙ چلدی پئی اتھاں وی کرکٹ۔ ماشاءاللہ کیا بات ہے، نال زونگ دا ٹاور وی ہے۔ اتھاں پہلے ولاگ اساں اپلوڈ کیتا اسٹیشن دا، ماشاءاللہ او سارے کمنٹ باکس وچ پئے، ونڄ کے تساں ݙیکھ سڳدے، ساݙی ویڈیو واچ اتھے کر سڳدے وے اسٹیشن دی، ریلوے پٹڑی دی۔ تے ہݨ ماشاءاللہ چل کے تہاکوں اندر دا وزٹ کرینے کیسا ماحول ہے اندر دا، کیونکہ گورنمنٹ ہائی سکول ساݙا اپݨا ہے، ماشاءاللہ پیارا لڳسی تہاکوں۔ اندر چلدے ہیں، ݙکھیندے ہیں اندر دا کیا ماحول ہے۔ اے سامݨے اسٹیشن ہے۔ لڳدے ٹرین آندی پئی، ویور تہاکوں ٹرین ݙکھیندے ہیں۔ او ݙیکھ۔ اے ہے سی گورنمنٹ ہائی سکول دا ساݙا سکول۔ اندر چلدے پئے تہاکوں وزٹ کروینے ہیں۔ اتھاں ویور ݙیکھو ماشاءاللہ کتنے سارے عوام کھیݙݨ آندی ہے ساݙے شہر دی گورنمنٹ ہائی سکول دے۔ اے اس جگہ تے نا میچ لڳا، یعنی کہ جیڑھی اے جگہ ہے، اے اس جگہ تے کرکٹ تھیندی پئی ہے، اس جگہ تے فٹ بال تھیندی پئی ہے۔ ݙیکھو تو تھوڑا زوم کر کے ݙکھیندے پئے ہیں۔ کیا بات ہے، ماشاءاللہ اندر دی خوبصورتی چیک کرو، بچپن بڑا گزرا ہے اتھے۔ کیا بات ہے ویور، ݙیکھو ماشاءاللہ اڄ دا ماحول، تہاکوں اڄ دا ولاگ ساݙا پسند آسی، انشاءاللہ دعا کرینے۔ اس سائیڈ دے وی ٻال ݙیکھو لڳے ہن چھوٹے چھوٹے، ایں سائیڈ دے، کیونکہ نا چھوٹے ٻالاں دا گراؤنڈ ہے کھیݙݨ دا، چھوٹے ٻال کھیݙدے پئے ہن اپݨی اپݨی کھیݙ۔ ماشاءاللہ ویور، اے زندگی بڑی پیاری ہے۔ تے جیڑھی ہݨ دی زندگی ہے نا، چلو ٹھیک ہے ماشاءاللہ بہتر ہے او وی، کیونکہ ہݨ دی زندگی صرف کماوݨ دی ہے۔ تے اوں توں بعد جیڑھی تعلیم آہی او تاں گزر ڳئی، تھی ڳئی۔ ہݨ کماؤ تے کھاؤ تے پیو، سمو، اے کجھ ہے۔ تے اساں، ساݙیاں ماشاءاللہ اڄ بچپن دیاں یاداں تازیاں تھی ڳئین۔ بیک سائیڈ تے ݙیہدے پئے وے نا، ساݙے گورنمنٹ ہائی سکول دا گیٹ ہے۔ ماشاءاللہ بڑا پیارا لڳیا اڄ۔ اتھے سبزہ، خوبصورتی، موسم وی اڄ ماشاءاللہ لیول دا تھیا کھڑے، خوبصورت موسم تھیا کھڑے۔ اتھاں عوام ساݙے شہر دی بڑی آندی ہے کھیݙݨ، ݙیہدے پئے وے نا، بہت عوام آندی ہے کھیݙݨ۔ اس سائیڈ تے ماشاءاللہ والوں ہے سورج غروب تھیندا پئے۔ تے ݙیکھو ماشاءاللہ کھیݙݨ والے کھیݙ تے زور لائی پئے۔ اورلی سائیڈ تے کرکٹ تھیندی پئی ہے، پرلی سائیڈ تے فٹ بال تھیندی پئی ہے۔ ماشاءاللہ سبسکرائب فالو کرݨا نہ بھلائے۔ اڄ دا ساݙا ولاگ تہاکوں پسند آسی، ساݙے چینل نال جڑے رہیا کرو، سپورٹ کیتی کرو۔ تے اساں انشاءاللہ تعالیٰ تہاکوں ایویں پیاری پیاری مزیدار ویڈیو ݙیندے رہسوں۔ اے ہے ماشاءاللہ گورنمنٹ ہائی سکول۔ ویور، پراݨیاں یاداں چیک کرو، کیا بات ہے ماشاءاللہ۔ اتھاں ݙیکھو ماشاءاللہ، اتھاں گھنو او تھیندی ہے، تلاوت وغیرہ تھیندی ہے۔ اور سامݨے پاکستان دا پرچم ساݙا لڳا ہے ماشاءاللہ۔ ویور، کیا بات ہے ماشاءاللہ۔ ویور ݙیکھو کیسا نظارہ ہے، گورنمنٹ ہائی سکول کوتا پور۔ کیا بات ہے ویور، لیول دا۔ ماشاءاللہ۔ تساں ݙسائے اڄ دا ولاگ تہاکوں کیسا لڳے، اور انشاءاللہ پیارا لڳسی، کیونکہ ساکوں آپ کوں اتنی خوشی، ایک اتنی فیلنگ عجیب تھئی کھڑی ہے ماشاءاللہ، تو کیا ݙسوں، کیونکہ اے ساریاں پراݨیاں یاد ہیں ماشاءاللہ۔ بچپن بڑا گزرے ساݙا اتھے، کیونکہ اے ساݙا گورنمنٹ ہائی سکول مین علاقے دا ٻہوں وݙا سکول ہے ساݙا، اتھوں بڑی دور دور توں ٹیماں آندیاں کھیݙݨ کیتے۔ اڄ وی ماشاءاللہ ٹورنامنٹ تھیندا رہے اتھے، ݙیہدے پئے وے نا۔ حالی وی عوام کھیݙݨ تے لڳی ہوئی، او پرلی سائیڈ تے فٹ بال وی کھیݙدی پئی عوام۔ تے ماشاءاللہ انجوائے کرے ساݙا ولاگ، اساں وی انجوائے کریندے ودے ہیں، تساں وی انجوائے کرائے۔ تے بدل وی ماشاءاللہ بݨے ہوئے ہیں، خوبصورت پیارے پیارے بدل۔ تے تہاکوں اڄ دا ماشاءاللہ ٻہوں پیارا لڳسی ولاگ۔ چلدے ہیں ماشاءاللہ تہاکوں اڳاں دا وی وزٹ کریندے، اڳاں کیا خوبصورتی ہے، کیا ماحول ہے اڳاں دا۔ بہرحال اے لوکیشن چیک کرو میری بیک سائیڈ والی، کیسی پیاری لوکیشن ہے۔ تے ماشاءاللہ تہاکوں ایویں پیاری لوکیشن لڳسی، تہاکوں ایویں ٻہوں اچھا لڳسی ولاگ ساݙا اڄ دا۔ گورنمنٹ ہائی سکول۔ ویور ماشاءاللہ ٻاہر آئے ہیں، بدل چیک کرو کیسے پیارے پیارے بدل بݨے ودن۔ ویدر بڑا خوبصورت بݨا ودے۔ تے ویور آواز سݨو کیا آندا پئے۔ ویور اے سامݨے چیک کرو، اے آ ڳئی ہے۔ ہاتھ تیری خیر، شہزادی آ ڳئی۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ ٹرین آ ڳئی ویور، مزے دی اپڈیٹ۔ ہائے ہائے، لیول، کیا بات ہے۔ ویور نظارہ چیک کرو، ماشاءاللہ کیسا نظارہ ہے۔ ماشاءاللہ ویور کیسا نظارہ لڳے، تہاکوں پسند آیا ہوسی اڄ دا، امید کریسوں۔ تے ماشاءاللہ گورنمنٹ ہائی سکول، کیا بات ہے، پراݨیاں یاداں تازیاں ویور ماشاءاللہ۔ اڄ دے ہیں ولاگ نال ساکوں ݙیو اجازتاں، تہاکوں ماشاءاللہ ساݙا اڄ دا ولاگ پسند آسی۔ میں یوٹیوب چینل سلیم کھوکھے والا، ویور سبسکرائب فالو کرݨا نہ بھلے۔ اے ساریاں پراݨا یاداں دا اڄ ماشاءاللہ ولاگ ہے۔ اور ساکوں ٻہوں خوشی تھئی اڄ ماشاءاللہ اساں آپ دا سکول، ہیں ولاگ دے بہانے اساں سکول وی آ ڳئے، ساکوں سکول دی وی ماشاءاللہ ݙیکھݨ کوں توفیق تھی ڳئی ہے۔ دوبارہ یاداں پراݨیاں تازیاں تھی ڳئیاں۔ اور انشاءاللہ ماشاءاللہ پسند آسی ساݙا ولاگ، سبسکرائب فالو کرݨا نہ بھلے۔ ساکوں ݙیو اجازت، ساکوں ݙیو ماشاءاللہ اجازتاں ہیں ولاگ نال، کیونکہ تہاکوں پسند آسی ساݙا ولاگ۔ اللہ حافظ۔